Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju gaw, mungga madat hkawp nu wa hpunau ni yawng a ntsa tut nawng e anga nga u ga law. Dai ni anhte hpe jawm madat hkam la na mungga npawt chyum ga gaw, Hebre hpung masha ni kaw shakawn dat ai laika daw kaba 7 kaji 3 hpe la da ai hku re. Shi gaw kawa n nga, kanu n nga, ahtik labau ngu ai n nga, nhtoi ladaw nhpang mung, asak aprat htum ai mung n ngu lu ai majaw, Karai Kasang a kasha hte bung hkra tai wa ai rai nna, dinggrin anga nga ai hkinjawng rai nga ai. Mungga ga baw hpe, padang wunli jaw ai Madu Yesu, ngu nna jaw da ai hku re. Lai wa sai bat hta anhte tsun hpaw hpang da sai hte maren, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 14 kaji 17 kaw na 20 gaw, shingdu labau npawt, 110 lang na shakawn kungdawn kaji 1 kaw na 4 gaw, myihtoi ga hku rai nna, ndai Hebre hpung masha ni kaw shakawn dat ai laika daw kaba 7 kaji 1 kaw na 3 hta tsun da ai lam gaw, ga shaka dingsa hta makoi magap da ai lam hpe lachyum wa hpyen shaleng dan ai masa re zawn, Salem hkawhkam Melhkizedek ngu ai wa gaw Madu Yesu Hkristu nan re ngu ai lam rai nga ai. Dai hpe kasa Pawlu mung, Kolose daw kaba 1 kaji 25 hta moi chyaloi nhtoi prat kaw na makoi magap da ai Karai Kasang a mungga ngu ai gaw, Madu Yesu hpe sha-ang na tsun shagrau ai re hpe mu lu nga ai. Ndai lam hpe ga lami manga hku nna matut tsun ginlen mat wa na nngai. Nambat langai, Melhkizedek ngu ai Salem hkawhkam a lam. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 14 kaji 18, Hebre daw kaba 7 kaji 2 hta mu lu ai Melhkizedek ngu ai mying hpe Hebre ga hku Melek ngu ai gaw, hkawhkam hkaw seng ngu ai rai nna, Zedek ngu ai gaw, dinghpring ai wa, dinghpring ai hkawhkam ngu ai re. Shalem shing n rai, Salem ngu ai gaw, Shalom ngu ai kaw na yu wa ai, ngwipyaw simsa ai ngu ai amying shingteng rai nhtawm, Myihtoi Esia laika daw kaba 9 kaji 5 kaw tsun da ai myihtoi ga hte raw hpring tsup wa sai rai nga ai. Nambat lahkawng, Abraham hpa majaw majan dang ai sakse. Abraham majan dang ai lashum npawt gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga let kam hpa ai. Karai Kasang a ga hpe sep kawp ndang kalang n galaw ai sha madat mara ai. Karai Kasang hpe tsawra let kangka sadi dung ai, myit hpraw san seng ai de dinghpring ai wa mung re. Karai a chyeju hpe galoi malap ai shi. Dai majaw, Karai Kasang e chana kau chyalu re tai hpyen ni hpe Abraham a lata hta ap ya ai majaw, majan nhpang mahkra hpe aloi sha dang manga la lu ai lam re. Anhte mung Abraham a makam hkringhtawng hpe kasi la ra na ga ai re. Nambat masum, Melhkizedek gaw Abraham hpe muk hte tsabyi rau hpa majaw hkap tau ai. Muk hte tsabyi hpe ga shaka dingsa prat e manam hkalum ai hta grai sari sadang hpring dik ai malu masha hku jai lang ma ai. Hkumhkrang ba hkoi n-gun awai ya ai hku sha n rai, wenyi n-gun jahpring ya ai masa mung rai nga ai. Karai masa mujut hku tsun ga nga yang gaw, dinghpring ai ni a awng padang poi gaw hkye hkrang la hkrum ai lam re majaw, Yesu a simsa ngwipyaw kabu gara ai ga shaka lusha poi hpe shingran jaw ai lam re hpe mu lu ai. Nambat mali, Abraham hku nna Melhkizedek hpe hpa majaw htam shi hta na htam mi sak jaw ai. Ndai htam shi hta na htam mi gaw, Mawshe hpe jep ai tara Karai n jaw shi ai aten hta, Karai a chyeju hpe shakawn ai, ngang grin ai ga sadi sakse langai hku na, Karai hpe nawng jau ai, tsaw dik ai hkungga rai malu ai. Karai Kasang gaw lamu ntsa kaw sha madu ai n rai, aga ting hpe mung madu let, asak arang n bang ra ai sha, majan nhpan mahkra hpe padang jaw ya ai wa re majaw, chyeju dum shakawn ai myit masin hte sak jaw ai rai lu ai re. Nambat manga, Abraham sak jaw ai gaw Yesu hpe sha-ang nna jaw ai masa hte dai ni anhte sak jaw ai hkungga. Abraham kaw nna Melhkizedek hpe htam shi hta na htam mi jaw ai lam madung gaw, shi a kanau Haran a kasha Lot hpe du hkra, rim zing la kau ya ai Sodom hkawhkam ni hpe Abraham a salung sala marai 318 hte sha, mak mi mak moi gasat dang manga kau lu hkra padang jaw ai, Karai hpe nachying wa kabu chyeju dum shakawn na matu wa nga yang, Melhkizedek gaw Yesu a sai shan hte masa bung ai muk hte tsabyi rau bai hkap tau ai gaw, hkye hkrang la ai wenyi asak janmau hte hkap hkalum la ai hpa rai nga ai majaw, grai kabu hkanum lu ai chyeju dum ai myit hte sak jaw ai rai lu ai re. Dai ni anhte gaw Yesu hpe wenyi majan kaw na hkye la ai majaw, chyeju dum ai, ngu ai hte, htam shi hta na htam mi gaw ngai jai sha kau jang, damya hte bung ai da, nga ai hpe n kam hkam nna jaw ai hku sha mung n rai u ga, nga yawng dang hta sut gan hkum sum hpa mahkra hpe madu ai Yesu Hkristu gaw, Abraham zawn rai nna makam ningja hpring jang, padang wunli jaw ai wa mung re, ngu ai hpe myit shalawm ai rai yang, anhte hkawm nga ai bandung gaw lawan wan du lu na re, ngu nna ndai mungga masa hte bai htawn tsun ginlen n-gun jaw dat ngai re law, grai chyeju kaba sai. Hkying dan shakru matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, matu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shakru matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru,